เช้ามืดจน 6 โมง ออกมาตั้งแต่บ่าย 2 อิหยังสิมาได้ โอ้ย เมื่อยเด้ ไปเฮ็ด หยัง เฮาก็ว่ามันเป็นหยังโทรศัพท์มึง คันว่าอีนั่นสิติดแดงก็คือบ่ให้ คือบ่ได้อิหยัง ไปแว่ไหนมา ลงคลิปตั้งแต่ 11 โมง ลงคลิปแต่ 11 ลงคลิปตั้งแต่ เดี๋ยวพาเปลี่ยนเรื่อง ไปแว่ไหนมา ลงคลิปแต่ 11 โมง ออกมาแต่จักโมง ลง คลิปได้ก็บ่ได้ ฮะ บ่ฮู้ ออกมาแต่จักโมง ออกมาตั้งแต่ 2 โมง คือฮอดค่ ำ เอ้า ขี่รถบ่แม่นใกล้ ๆ แค่อีนี่ ขี่ผ่า น พอขี่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ทางยากแฮงนี่นะ อืม แว่หั้นแว่นี่ ทางยาก ได้อิหยังไสซะของฝาก สิได้อิหยัง บ่ได้เอาอิหยังมา อ้าว เพราะว่าไปลัดของกรุงเทพ ฯ ลัดของกรุงเทพฯ ก็บ่ได้เอาหยังมา อืม ได้แต่โอนติน โอนเจ็บแขน โอ้ย ทางยากแฮง อันนี้ทางตั้งแต่นาป่ง จม ตั้งแต่นาป่งเข้าไปทางสารวัตร เบิดแถบเลย อาวาโพอด กันมาบ่ได้สอน คันเพิ่นไปนะ ขี่รถนะ 5 ชั่วโมง จ้า คันไปกับเมียนะ 2 ชั่วโมงก็ฮอด เขาบ่ได้ขับรถไว อืม เขาคอย ขับ อย่ามาเว้า ข้อยก็ขี่ 60 เท่านั้น เขาคอยขับ เขาก็บ่ได้แม่นเขาสิขับไว ทางมันบ่ดี เด้อตา แต่ว่าก็ยังมีหัวด่วนหัวขวด ทางยังยากกว่าเก่า แวะกินหยังในปากซอง โอ้ย โคตรอะไรทาง บ่ อ ิหยัง แวะกินหยังในปากซอง แวะกินข้าวในปากซอง ขึ้นมาฮอด 5 โมง กว่าสิออกจากบ้านมานะ ออกจากบ้านมาฮอดนาป่งนั่นกะเกือบสิเป็นชั่วโมง มาฮอดนาป่งก็เป็น 3 โมง ทางยากแฮงอันนี้ โอ้ยครับ มันบ่ได้มีหม่องดี หม่องดีเอา เป็นขุมเบิดแถบทางอะ มาที่ ทางมันมาดีอยู่พี้ อยู่ทางวัดพระบาท อยู่ทางบ้านนาดู ขึ้นมา เขาเฮ็ดใหม่อยู่ด้านเนี้ย เขา ลงมา ทางไหน เฮ็ดตั้งแต่พี้ขึ้นมาฮอดเซบังเหียงพี้ เฮ็ดใหม่ อืม หม่องนั้นมันเป็นขุม เขาก็ทุบหนทางเลย เขาก็เตะ เขาก็เฮ็ด แต่เขาเฮ็ดฮอดไส คือว่าเขาเฮ็ดตะแคงนั่นเรื่องเนี่ย ตั้งแต่เซบังเหียง เซนวน เซบ ังเหียงกับเมืองสองคอน เขาเฮ็ดตั้งแต่เป็น เขาก็ยังเฮ็ดบ่แล้ว เขาเฮ็ดลงไปฮอดบ้านนาดู วัดนั่นน่ะ เลยถ้ำพ่วงไปน่ะ สิ แถวเขาเฮ็ดลงไปแถวตะพาน บัดนี้ทางบ่มีหม่องใดดีเลยทางน่ะ เว้าอีหลี ไปรอบนี้แฮงโคตรเรืออีหล ี สองเฒ่านะว่าชวนไปกินข้าวเปียก โอ้โห ได้ข้าวเก้าซอง ได้เก้าซอง บ่ได้ 10 ซ้ ำ สองไห้น่ะ อ่า เพราะว่ามันก็ได้แนะนำให้นี่เด้ นางตุ้ยตุ้ยก็เย็บห้าเข็ม เอาเป็นหยัง เหล็กแกงรถไถบาด กำลังแกงรถไถ แบบว่ามันบ่ทันได้ติด แล้วรถมันไหล รถมันไหลแล้วมันพอดีหลุด แล้วมันตะเริ่มตัวได้ใส่บาดแขนบ่ ขาดเจ็บเย็บห้าเข็ม อืม เพิ่นพากันขนข้าวตะเอะตะแอะ เป็นคนขับเขาเป็นเอง เออ ข้าวเกี่ยววานของเอ้ยได้ อืม เอาในใส่ละของฝาก หากว่าไปเอาของฝาก สิมีหยังของฝาก คือ มีแต่โอวัลติน โลชั่น โฟโตฮอลหนึ่ง บ่ได้เอาหยังมา อีแม่เราเก็บหยังมาให้ เก็บแฟ้บ น้ำยาซาหัวก็บ่ได้เอา ก็เลยบ่ได้เอาหยัง ก็เลยบอกเอาไว้เถอะแม่ มะม่วงมาม่าสิเก็บขึ้นมา เออ มันสิมาอีกอย่าง มา ข้อยบ่ได้กินมาม่า เก็บไว้ กินซะ บอกว่า ข้อยบ่ได้กินมาม่า เอาไว้ให้จอยมันกินซะ อืม เก็บให้ แล้วเป็นแนวใดซะนางจอย โอ้ย บ่อยากเว้าออก อยู่ได้อยู่บ่ บ่อยากเว้าออกคลิปเลย เป็นอีหยัง บ่ได้หยังดอก มีแต่อีแม่แล้วเอาส่งอันนั้นให้เพิ่นหนึ่ง ส่ง เอาส่งให้เพิ่นหนึ่ง บ่ได้เอาหยังของฝากหั้นหลายหลาย ส่งไว้ส่งอีแม่นะ ส่งเอื้อยออกฝากมาให้เพิ่น โอ้ย ป้าออนก็บอกว่าบ่ต้องฝากเสื้อผ้า ของอัน ส่ง ซื้อ ขยันซื้ออีหลี เพิ่นน่ะซื้อของเอื้อยออก เกิดแต่อ้อม มื้อนี้น่ะก็ยามหมูพี่น้องเอ้ย ยามหมูนี่มันกัดกันแล้วก็ระแวง ย่านมันไปไสแล้วก็ฟ้าว มื้อนี้ไผก็เป็นเบิด โหลดคลิปบ่ได้ นี่เฮาก็ได้วังค่ำนะ ว่าสินอนนำเฒ่าแม่ ว่าจักหน่อยก็บุญบ้าน ก็เลยบอกว่าสิลงไปใหม่ โอ้ย ก็แล้วข้าวแล้วก็จั่งลงไปนอนนำลาว เพิ่นบอกว่า เออ ก็ลงไปหานอนเมี้ยนข้าวให้ลาว เพิ่นบอกว่า บอกว่าหยัง เฮ็ดซิ่งให้แม่ แม่ก็เลยบอกว่า อย่าไปคิด เออ เดี๋ยวสิลงไปใหม่ บอกว่าสิลงไปใหม่ สิลงไป ปานเฮ็ดใหม่สิติดแหละ ข้าวเขาก็บ่ทันได้แล้ว ทั้งผู้แฮงก็แล้วช้ากว่าทั้งเฮา ฝนกะความวิดโลดนะ วิดว่าซั่น ฝนก็มาตกอยู่ แสดงว่าลงไปเว้าค่าดองนำแม่ แม่มาแต่งซั่นเท่าใด เออ อีแม่บอกว่า แม่บ่มีเงินค่าดอง ได้บอกเขาเด้อ คือเว้าแนวนั้น หมายความว่าแนวใด มันเฮิ่นเซิงอยู่ 2 ปีเลย มันบ่มีค่าดอง เออ เจ้าเว้ากันเองเด้อ ค่าดองแม่บ่มี แต่ว่าเห็นว่าลูก แต่ว่าแม่สิไป แม่สิเอาเฒ่าแก่ไปดอก เอาผัวคนไปดอก เห็นว่าข่อยมีหลานให้บ่ได้ แล้วก็สิบ่ได้ค่าดอง โย่ ข่อยบ่ยอมเด้อ แม่ว่า ตายบาด สิไปดอก แม่ว่าออกใหม่หยังวะ เดือนหยังวะ เพิ่นว่า เฮ็ดโลดเด้อ เพิ่นว่า ฟ้าวเฮ็ด เพิ่น เพราะว่า เดือนสอง หรือเดือนสี่ ให้เฮาผูกคอต่อแขนก่อน เพราะว่ากับหมอตายสิ ปีหน้านี้เด้ล่ะ ก็สิต่อของหมอตาย หมอว่าถ้าซุมเจ้าสิรีบเฮ็ดก็พากันรีบเฮ็ด แม่ก็พร้อมอยู่ ไปอยู่หั่นจักปีล่ะ เพิ่นสิอยากเฮ็ด เพิ่นว่า เอ้า ก็กำหนด อยู่ 3 ปีล่ะครับ 3 ปี 3 ปีตาย 4 ปีกว่า 2 ปีเอง เพิ่นว่า เพิ่นสิอยากเฮ็ด สิเฮ็ดก็เฮ็ด แม่ก็บ่ได้ว่าหยัง เพิ่นว่า อยากเฮ็ดก็เฮ็ด เอามา แม่ เงินจะไปซื้องัว แม่สิขึ้นไปดอก เพิ่นว่า เอาหยังให้หมูกิน อยากเฮ็ดว่า ก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวไปคุยทางฝั่งผม ไปคุยกับป้า เพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้าเฮ็ดก็เฮ็ดโลด ออกใหม่ค่ำหนึ่ง เพิ่นว่า เดือนอีหยังล่ะ เดือนสองหรือเดือนสี่ เดือนอีหยังวะ เพิ่นว่า ตกแรงนะ เดือนอีหยังวะ โย ก็มีเดือนสอง เดือนสี่นี่แหล้ว ไผสิไปเฮ็ดเดือนคี่ มันเป็นเดือนงาน เพิ่นว่ามันเฮ็ดได้อยู่นะ บอกกันไปบอกกัน ก็เว้านู่นเว้านี่นั่นแหละ เว้ากันลงไปก็เลยถาม ก็เลยเฮาเว้าหยอก ตอนแรกเฮาเว้าหยอกเพิ่น แม่ เฮาสิจัดงานผูกแขนได้นี่แม่ เพิ่นว่า ไปอยู่หั่นจักปีแล้ว เพิ่นว่า ไปอยู่หั่นจักปีล่ะ ไปอยู่หั่นได้ 3 ปีแล้วแม่นบ่ โอ้ 3 ปี เพิ่นสิมาอยากผัว เพิ่นว่า คือบ่เฮ็ดแต่เหิง ก็เลยบอกว่า เอ้า บ่มีเงินแม่ ถ่าเงินค่าดองนำเจ้าอยู่ เพิ่นก็นั่งอุบอยู่ ลูกชายเพิ่นน่ะ ทั้งแม่ผู้สาวเขาก็อีหยัง เขาน่ะยังบ่ทันได้เห็นหน้ากันซ้ำ แค่คุยกันทางโทรศัพท์ ผัดมาเล็งเพิ่นว่า อ้าว อีหยังสิมาเล็งแท้ๆ เล็งอยากให้เอาไวๆ เฮาก็เลยบอกว่า สิมาเล็งอีหยัง เพิ่นว่า เขาเล็งแม่อยู่นี่ แม่สิเฮ็ดจั่งใด มาเล็งบ้า ก็เลยบอกว่า เล็งก็เล็ง บ่ได้แม่ บอกว่าปีหน้าพุ้นใด บอกว่า สิมาเล็งจั่งใด ตอนเล็งก็บอกเขาไปว่ายังบ่ทันละพร้อมเท่าหยัง เพราะว่าหมอตายก็ยังอยากเบิ่งแม่อยู่ เออ ดีแล้วเขาเล็งนะ เฮาต้อง บัดนี้ อันนั้น เอื้อยออก ไว้ซะก่อน ก็สิขึ้นเฮือนนี่ เดือนอิหยังวะอีแม่วะ ปีนี้ละมั้ง หรือว่าอิหยัง ไสละว่าวันสงกรานต์พุ้น ก็นั่นแหละว่าสิขึ้นเฮือน อ้าว ตายแล้วบัดสิ ก็เดือนหก พุ้น ก็เลยบอกว่าหมอตายให้เป็นปีหน้า บอก เว้ากันล่ะ ปีหน้า ปีหน้าใดละ ปีหน้านี่สิฮอดแล้วได้ปีหน้านะ นี่แหละปีหน้านั่นน่ะ ปีหน้าอีก สิว่าเฮาก็ว่าบ่เป็นปีหน้า ปี เดือนใด 2026 หรือ 27 จักต้องถามอีแม่นี่ ว่าปีหน้า เห็นแต่เรา ปีหน้าก็มันสิฮอดเลยเด้นี่ ปีใหม่แล้วก็เป็นปีหน้า ยังเอาปีนี้บ่ได้ อีแม่ว่า เพราะว่าหมอตายก็บอกนำแม่ว่าหมอยังอยากเบิ่งแม่อยู่ หมอก็อยากได้อยู่นี่อะ คือสิเร่งไปทางนั้นก็ได้ บัดทางฝ่ายผู้หญิงเพิ่นมาเร่ง บัดนี้กะเซามีนั่นกะ ทั้งแม่เขานั่นกะโทรหาอีแม่ผู้มื้อ โทรหาอีแม่บอกว่า ดองเฮิงใด เอาบัดนี้สิเอาไผล่ะ บัดหมอตาย เพราะว่ามามักผู้นี้ มักผู้เด็กน้อย หมอบ่ได้มักเซามี ทางนั้นคือเร่งแนวใด หมายความว่าแนวใด สองครอบครัวมาเร่ง อยากได้อีก อยากได้หมอตายนั่น อยากให้นั่นน่ะ แต่ว่าเซามีนั่นล่ะ ถ้าเอากะ เขาสิแต่งหยังให้ ของเพิ่นบ่มัก ของเพิ่นบ่มัก ครับ มันเป็นหลัก เพิ่นบ่มัก สาวน้อย เด็กน้อย ก็เลยบอกว่าจะเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ ลูกมัก นะ ก็ตามใจแต่ว่า ตามใจลูกแต่ว่า หมอก็เลยบอกว่าหมออยากเบิ่งแม่ ส่วนซุมเฮา ลาวบอกว่า ถ้าสิปลูกก็ปลูก ถ้าสิเฮ็ดก็พากันเฮ็ดเด้อ พากันมาคุยกัน คุยแล้วเสร็จจัดการ เพิ่นก็สิ ของเราไม่ใช่ปัญหาหรอก เล็กๆน้อย โลด เฮาก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ได้จัดใหญ่ได้แม่ จัดพอเป็นพิธี พอผูกคอต่อแขนให้มันอยู่ดีมีแฮงสิ เพิ่น เออ แม่เข้าใจ เพิ่นว่า ตาย ขอบ่ได้ค่าดองพี่น้อง บ่ได้ค่าดองจักบาท โพดโพจะแม่นบ่มีค่า ให้ผูกคอ ให้เขาฮับฮู้ เพิ่นว่า ซุมเจ้าอยู่นำกัน ซุมเจ้าสิสร้างครอบสร้างครัวกัน ซุมเจ้าก็เฮ็ด มันสิเป็นได้สัก เราบอก ย่านปา ย่านห่างกัน บ่ ให้ห้างก็บ่ได้มีหยัง ค่าดองก็บ่ได้ ห้างแล้วก็ห้าง บ่ให้ปาให้ห่างกัน ห้างนั่นมันลูกเจ้านั่นเนาะ มันบ่ดี มันสะหล่อแสแหล่นะพี่น้อง ไปเบิดมื้อเท่าค่ำจนค่ำจังได้มา ลงคลิปก็บ่ได้ โอ้ย มื้อนี้ อุตส่าห์ว่าสิบ่ลงคลิปอยู่แล้ว มื้อนี้ว่าสิไปอยู่ ว่าสิไปอีกกับหลานกับแม่ ว่าสิบ่ลงคลิป ก็เลยถ่ายลองลงเบิ่ง ก็ลงบ่ได้ ลงตั้งแต่ 11 โมง ลบ ลงแล้ว เอ้า มันเป็นหยัง มันคือบ่ม่วนผล แล้วก็ลบถิ่มเท่าใดเทื่อ ไอ้บัวขึ้น ก็ลบมาหกเทื่อ มาฮอดถ้ำพ่วงก็มาลบออกอีก แล้วก็โหลดใหม่ ก็บ่ได้อีก โอ้ย มันเป็น ของไอ้บัวเนี่ยบ่แม่นยังบ่ได้อยู่ จักห้องมาลาก็บ่ได้ เพียงดีแต่ว่าคลิปแรกนั้น ตอนแรกว่าสิบ่ได้ถ่ายนั่นแหละ บังเอิญแต่ว่าลงได้คลิปแรก เดี๋ยวมื้ออื่นก็จังไปหาจอบแม่นางตุ้ยๆนำเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็นางมาฮอดก็จนค่ำจ้ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวทางนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าสิไปหาเว้ารถเขาไว้อีก โอ้ คันมาก็บ่ต้อง แล้วก็สิเว้าหมู่เว้าพวกเพิ่น โอ้ สิเว้าหยังมาหลายแท้ เอ้า มาแต่แม่พองก็พอ มาคนหนึ่งสองคน เพิ่นว่าจักหน่อยฟังทางนี้สิว่า อุ้ย มาแต่ยายก็ได้เด้อ เดี๋ยวบ่ให้ความสำคัญหยัง เพิ่นว่าก็ไปเว้ามาผู้เฒ่าผู้แก่ เพิ่นว่าจักเพิ่นสิเอาไผมานำใด แต่ว่าเพิ่นว่าแม่หมู่เพิ่นหลายอยู่ เพิ่นว่าบ่ได้ยากแม่นะ เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นก็ต้อง เพิ่นก็สิ เก็บเงิน เพิ่นก็ ค่ะ สิบอกลูกชายเพิ่นทางไทย บอกเอื้อยอ้อแม่น้องวินว่าเขาสิซอยกันเท่าใด เพิ่นว่า เจ้าซอย 10,000 บัดนี้ ข้อยก็ซอยเจ้า 10,000 บัดนี้ เจ้าซอยแสน ข้อยก็ซอย 5,000 บัดนี้ บัดนี้หมอตายเอาเมียอ่ะ แล้วก็เอื้อยอ้อขึ้นเฮือน เพิ่นว่า ซุมเจ้าก็ซอยส่ำเขาซอยเจ้าเด้อลูก เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นต้องเฮ็ดก่อน เพิ่นว่า เขาจังสิฮู้ว่าเขาสิซอยเท่าใด เพิ่นว่า ซอยหลายเขาก็บ่มีเงิน เอ้า ซอยหลายแหล้ว ตอนแรกเขาบอกว่าให้เอาแต่พ่อเฒ่าป้อน พ่อบ้านเด้อ เฮือนตอนนั้น โอ้ ป้อน เสี่ยว ตอนนี้เราก็เลยบอกว่าพ่อเฒ่าป้อน เราก็สิไปบ่ได้ เพราะว่าเราโซะ ตอนนั้นสิเอา ตอนแรกเขาบอกเพิ่นว่าให้เอาแต่แม่พอง แล้วก็ผัวแม่พองนั่นแหละ เออ ก็แต่ยากคันเท่านั้น คันลาวบ่มา เพิ่นก็เลยบอกว่า ก็แล้วแต่ เพิ่นบอกว่าหมู่แม่หลายอยู่ หมู่แม่ เออ แม่สิไปเว้า เพิ่นว่าถ้าเอามาส่ำนั้นมันก็สิน้อยโพด เพิ่นว่า สิเอามาหยัง จ้างรถมา หลวงหลาย ก็บ่แม่นน้อยๆอีกได้นั่นน่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป กูก็ ต้องเก็บเงิน แม่ก็สิซอย ซำแม่มีอันเด้อลูก เพิ่นว่า แม่ก็บ่ได้มีเงินหลายสิซอยเจ้าหลาย บ่เด้อ บ่เด้อ บ่ยอมเด้อ ก็เลยบอกว่า เออ แม่ ขอแค่เจ้าไปอะแม่ เพิ่นว่า เออ บอกกับแม่ ค่ะ นางลงไปให้แม่มาแต่งเมียค่ะ มาแต่งเมีย แต่ว่าไม่ได้ค่าดองสักบาทพี่น้องเนาะ ก็โพดโพ ข้อยก็บ่มีค่ากระดอกกระเดี้ย เว้าไว้ก่อนนะพี่น้อง แต่ก็ได้ก็สิได้ผูก ได้ก็สิได้จัดแล้ว เพราะเฮาเว้าไว้แล้ว ข้อยก็สิไปหาตัดชุดหล่อๆไว้ก่อน ไปตัดชุด พระคำ พระสลงขึ้นไปตุ้ยๆนะ เว้าก็เว้าได้เนาะ หยังวะ ไผก็อยากมีแหละเนาะ จัดงานแต่งแหละเนาะ น้อยบ่ใหญ่ก็ เว้าง่าย แขนสนิทกับพอเนาะพี่น้อง หมูน้อยตัวหนึ่ง เงิน 200 หมูน้อยตัวหนึ่งก็ยังดีค่ะ ดอก อีแม่บอกว่า ซุมเจ้าสิเอาหยังให้เขากิน ซุมเจ้า ว้าย เขาจัดน้อยๆ เขาว่าเขาจัดแหละ ป่นไก่ เพิ่นก็เลยบอกว่า บัดหมอตายแต่งงานกับเอื้อยอ้อ ก็บอกว่า เพิ่นบอกว่าให้เชิญหมู่ทางนี้ไป เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดบัตรเชิญ เขาสิไปบ่ สิเอารถไถเนาแกะเข้าไป ให้เชิญหมู่พวกเจ้ามาเด้อ ข้อยแม่เห็นในคลิป หมู่พวกซุมเจ้าหลายหลาย เพิ่นว่า ก็เฮ็ดก็ดีเด้อลูก เพิ่นว่า หมู่พวกซุมเจ้าก็หลาย เพิ่นก็ม่วน เห็นทางนั้น เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็บอกว่า ในบ้านนี่มีเซเว่นบ่ เพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาหมู่ไปเลาะในบ้าน เพิ่นว่า สิพาหมู่เลาะ เพิ่นว่า เลาะเซเว่น พาหมู่มา จ้า เอาเงินมาหลายๆแม่ เอาเงินบาทเด้อแม่ อยากรวยอีแม่เด้อ ฟังเบิ่งแหละพี่น้อง ว่าเพิ่นสิมารถทัวร์จักคัน แต่เพิ่นบอกว่า ค่ะ แม่หลายอยู่ เพิ่นว่า นางลงไปบอกแม่มาขอเมียจ้า แล้วเบิ่ง ไปคุยไปบอกแม่ไว้อย่างนะ ว่าเฮาสิจัดงานจังซี่ แม่ก็โอเค แม่ว่า แม่ก็พร้อมให้เฮ็ดนะจ๊ะ ใช่ค่ะ จะไปอาบน้ำก่อนจ้ะ ตามมื้ออื่น ตามมื้ออื่นพี่น้องจ้า สวัสดี ขอบคุณที่มาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ มื้ออื่นเฮาก็สิไป น้องสาวกับคั่วหมูอีกแล้วจ้า แต่ว่าเขาสั่งมาอยู่เดี๋ยวนี้ก็สิได้ไปส่งหมูให้เพิ่นคือเก่าค่ะ ซอยนะคะ ตามคลิปหน้าจ้า